اللهم لك الحمد، أنت قلت وقولك الحق المبين: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. وقلت وأنت أصدق القائلين: ومن أصدق من الله حديثا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبد الله بن يوسف، حدثني ليث، إمام المصريين، قال: حدثني سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي قال: سمعت أذناي وأبصرت عيناي حين تكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قيل: يا رسول الله، وما جائزته يا رسول الله؟ قال: يوم وليلة، والضيافة 3 أيام، فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, babun bila tarjamatin, wa babuha la shay'a fihi, wa yubam babul ladhi kala ila babul ladhi, wa yubam babul ladhi. Moy hewtitinta? Wato, to o waɗi tarjuma man ɗo, nokkuure feere kam sey o wallina baabuwol tan, walaa ko o waddata. Kanjum o waɗi haa ɗo, o wi babun bila tarjumatin. Haddasana Musa ibnu Ismaila. Bukhari wi, Musa ibnu Ismaila yecci amin, o wi, haddasana Jarir ibnu Hazimin. Jarir ibnu Hazimin yecci amin. Jariru wi, haddasana Abu Raja'in Imranu bnu Taymin ko Al-Utaridiyyu. O jaɓi hadiisawol an Samurata bni Jundabin radiyallahu anhu. Qala, Samura wi, kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama idha salla salatan aqbala alayna biwajhihi. O wi to Annabiijo juuli juulde, sey o waylita, o huusita dow himɓe. Ɓurna fuu haa juulde subaha ɗum waɗta. To o silmini, sey o waylita dow himɓe. Samura wi, sey o wi'a, "Man ra'a minkumul laylata ru'yan?" O ƴama, "Moy nder mooɗon hoyɗi koyɗol hanki?" Kala nde o juuli subaha fuu, to o wayliti dow sahaabo'en, o ƴaman, "Moy hoyɗi?" To woodi mo hoyɗi, o fassira. Haa nyande go'o, o wi, "Moy nder mooɗon yi'i, hoyɗi koyɗol?" Faqala, Samura wi, "Fa in ra'a ahadun qassaha, fa yaqulu ma sha Allah." To woodi mo hoyɗi ma, to o yecci Annabiijo, sey Annabiijo fassirana amin koyɗol man deydey no Allah hoddiri. Fasa'alana yawman, nyande feere sey Annabiijo ƴami, woodi mo hoyɗi na? Faqala, hal ra'a ahadun minkum ru'ya? Qulna la. Sey ɓe wi, walaa mo hoyɗi nyande man. Qala, sey Annabiijo wi, lakinni ra'aytul laylata rajulayni. Hande kam koyɗol baaba manga man. Nde hande kam on pat walaa mo hoyɗi, Annabiijo wi, min kam mi hoyɗi. Haa koyɗol am ɗo mi yi'i malaa'ika'en ɗiɗo. Nane ma ta ko moye hoyɗa heɓa hoyɗa kulningol, jottingol haaje o fassira jongol. O wi, atayani fa akhadha bi yadi fa akhrajani ilal ardil muqaddasati. Malaa'ika'en go, o hoyɗi ɓe, ɓe warani mo. Nde ɓe wari, ɓe nangi jungo maako, ɓe jogi, ɓe ɗon dillida be maako, haa ɓe wurtidi be maako Madina, haa ɓe dillidi be maako haa Baitul Maqdisi. Woɓɓe feere wi ilal ardil muqaddasati ɗo, ɓe dillidi be maako haa ladde on. O ɗon yi'a ɓe ɗon dillida be maako ni haa ɓe yaadi be maako haa ladde ɓaleere kerem. Fa idha rajulun jalisun wa rajulun qa'imun biyadihi. Haa ɓe yaari mo haa ardul muqaddasa man ɗo, sey o tawi goɗɗo feere ɗon jooɗi. Haa o jooɗi man ɗo, o yi'i goɗɗo bo ɗon dari dow maako. Qala ba'du ashabina an Musa biyadihi ɗo shay'un. Ɗume o jogi? Ngam haa ɓe yaari annabiijo man ɗo, o yi'i goɗɗo ɗon jooɗi, goɗɗo bo ɗon dari dow jooɗiiɗo go, ɗon jogi huunde. Ko o jogi man? Fa qala ba'du ashabina, yoga soobiraaɓe amin wi, ɓe jaɓi hadiise on ɗo, Bukhari wi an Musa, Musa ibnu Isma'ila at-Tabudhakiyyu go fa, naa Musa al-Ash'ari. Ɓe jaɓi an Musa, haa Musa ibnu Isma'ila biyadihi kalubun min hadidin. Wato o ɗon jogi, oo ɗo ɗon jooɗi jooɗugo mum, oo bo ɗon dari dow maako, ɗon jogi ngohodu, amma ndu yiggo e njamndi, ba ƙugiya ni. Wato ni o jogi ngohodu wafdu an, amma nga njamndi. To yiɗi wi'an wafdu man, ngam deydey no heɓa seekira boɗɗum. Kalubu ngohodu o jogi man ɗo, nden bo ngo yiggo e njamndi, yudkhilu o ɗon naada ngohodu go fi shidqihi haa gole jooɗiiɗo go. Oo ɗon jooɗi, oo ɗon dari, o ɗon jogi ngohodu, amma ngohodu man iggo e njamndi, sey o loowa ba wafdu man ɗo haa gole oo ɗo man ɗo, o seeka daga gole go, sey to waddi caka caka hoore jooɗiiɗo man. O seeka gole maako ɗo hatta yablugha qafahu, haa o yaara ceekol man haa hoɓɓudu jooɗiiɗo man. Baawɗe timmi, o fotaay o dimba, o fotaay o haɗa, walaa mo haɗanta mo bo ko o ɗon watta mo man, o ɗon jooɗi. Oo ɗo man ɗon seeka, to seekiri ɗo haa yotti hoɓɓudu man ɗo, lora seeka ɗo bo haa yotta hoɓɓudu. Thumma yaf'alu bi shidqihil akhari, to o seeki gole heen ɗo, o yottini hoɓɓudu, o lora o seekira heen ɗo bo, mithla dhalika. Amma to o seeki ɗo man, o yottini hoɓɓudu, o ɗoofi, wato ngohodu wafdu o jogi man ɗo, to o warti haa o seeka ɗo, to o seeki ɗo, o timmini, o yaari haa hoɓɓudu man ɗo, bako o lora sey o tawa ɗo go nyooti yamɗiti. O lora o fuɗɗita o seeka fahin. To o yaari haa hoɓɓudu man ɗo, to o itti o lori o waddi haa ɗo o seeka, bako o lora o tawa ɗo go yamɗiti. Kala nde o seekiri heen ɗo pat, bako o lora haa to o tawa ɗo yamɗiti. Banni ɗo dariiɗo ɗo accataa seekugo jooɗiiɗo man haa abada. Kala nde o seeki fuu, to o lori haa o seeka, haa o seekino, o tawa yamɗiti. Paame koyɗol ɗo fa, naa irin koyɗi wagal wagal ɗo, ɗo baaba manga on hoyɗi koyɗol ɗo. Ɗon hoyɗa ɓe ɗon meeɗa ɗum, ɓe ɗon farta ɗum tum sey kanjum tan. Ɗon wa'a mahol, kadi hoyɗu a ɗon nasta aljanna le, tum an sey mahi yimɓe ta a wa'ata. Wa yalta'imu shidquhu hadha, gole maako heedi haa o seekino go, sey mooɓa, yamɗita. Fa ya'udu, lorta bana naane. Fa yasna'u mithlahu. Annabiijo wi malaa'ika'en go ɓe ɗon jogi mo ɓe ɗiɗo fuu, o ɗon laara. Sey o wi malaa'ika'en go, qultu, annabiijo wi, mi wi, ma hadha? Ɗume ɗo bo? Qala, intaliq. Nde o ƴami ɓe, sey ɓe wi mo, ɓe ɗiɗo fuu ɓe wi, intaliq, dillu, dillu, dillu. Ɓe sali yeccugo mo. Ɓe saali goɗɗo go. Annabiijo wi, fantalaqna, min lawɗini. Hatta atayna ala rajulin mudtaji'in. O wi ɓe dilli ni, ɓe dilli, ɓe dilli haa ladde go, haa ɓe tawi fahin goɗɗo ɗon waali, o ɗon telli ala qafahu, dow hoɓɓudu maako. Wa rajulun qa'imun ala ra'sihi bi fihrin. O ɗo waali, o ɗo telli, fahin kanko maa goɗɗo ɗo dari dow maako, ɗo jogi fihrin, hayre. Amma fihru ɗo irin hayre man nde hebbinay junngo maako. To o hoo'i nde ni, kala nde hebbinta junngo pat, fihru innde mum. O hoo'i hayre nde, nde hebbinta junngo maako, o ɗo dari. Bukhari wi aw sakhratin hey, ko maa bo a'a, ɗo ɓuri sembe kaa'el fa, tapaare o rondata. O ɗo waali telli, o bo ɗo dari dow maako. Dariiɗo go yaha ronda tapaare mawnde, wara dara dow baaliiɗo go, yoofta tapaare go dow hoore maako, sey to nde sankiti kaca-kaca. To nde sankiti, hayre man nde tallita, nde dilla daayɗum. To nde talliti, o tokka nde, dariiɗo go o yaha o hoo'a nde. To o rondi nde, o lori, o wari o ɓamti nde haa o sakkina fahin, sey o tawa hoore go lori lorti bana naane fahin, yamɗiti. Sey o lora o yoofta nde fahin, nde sankita. Hayre to talliti, kala nde o dilli hoo'ugo hayre pat, to o lorti o tawa hayre go lori moofti, yamɗiti, lorti bana naane. O lora o yoofta nde fahin. Banni o ɗo bo seedataako haa darngal. Fa yashdakhu bihi ra'sahu, o pusira hoore maako bee tapaare go. Fa idha darabahu, to ni ni o fiyi mo, tadahdaha alhajaru, hayre go sey nde tallita, fanɗalaqa, o lawɗina, ilayhi, faago e maare, liya'khuzahu, ngam o hoo'a nde, fa yarji'u, sey o lora, ila hadha, faago e baaliiɗo go, hatta yalta'ima ra'suhu, haa o wara o tawa ra'su, hoore maako, yalta'imu, mooɓi. To o lori o tawa hayre go nde moofti, wato hoore go nde mooɓi, nde yamɗiti, nde warti ba naane, bana o pusaayno nde sam. O lora o fuɗɗita kuugal. Wa aada ra'suhu kama huwa, hoore maako bo nde lorta banno nde wonno naane, nde pusaaka. Fa aada ilayhi fa darabahu. O lora fahin o naaɗa, o yoofta hayre go dow hoore go, sey to nde sankiti. To nde talliti, nde dilli, o yehi o hoo'an, to o lorti o tawa hoore yamɗiti. Ɗo bo ɗum yangata goɗɗo on banni ɗo haa abada. Annabiijo wi malaa'ika'en go, "Qultu, man hadha? Moy oo bo?" Qala, sey malaa'ika'en go ɓe ɗiɗo fuu ɓe wi, "Inɗaliq, lawɗina, dillu, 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 dillu." Ɓe wi o dilla. Fanɗalaqna, annabiijo wi min lawɗini, min dilli haa ila thaqbin, ɓe yehi faago e wurdere, misli yeru attannuuri, tamsirgo. Ɓe ɗo dilla ni haa ɓe yehi ɓe tawi ngaska, ngokka feere. Ngaska ɗo, ka ɗo bana feho tamsirgo ni, irin ba cuuɗi biredi ɗo. A'laahu, ɓaŋgiiɗum ngaska man, dow maaka ɗo, dayyiqun, ɗo ɓilliiɗum. Nden wa asfaluhu, les maaka bo, wasi'un. Les ka ɗo yaaji, dow bo ɗo hawti, ɗo ɓilli kap. Nden yatawaqqadu naruhu, hiite ngaska go ɗo huɓɓa. Hiite ɗo huɓɓa haa nder ngaska go. Tahtahu, wato, tahtahu naran. Kuɓɓoowo go ɗo huɓɓa naran, hiite, tahtahu, les ngaska go. Fa idha iqtaraba, to ni kuɓɓoowo go ɓaditi ɓeddan huɓɓugo hiite go, irtafa'u, himɓe wonɓe nder hiite man haa ngaska man ɗo, wonɓe les go, sey ɓe dogga ɓe wa''ita haa dow. Hatta kada an yakhruju, ɓe ɓadita haa ɓe yaha haa dow, haa ɓe nesa wurtirgo dow. Fa idha khamidat, to ni hiite go khamadan, nge ƴifi, raja'u, sey ɓe lorta, fiha, haa nder maage, haa les, haa tamsirgo go. Nden rijalun, annabiijo wi worɓe, wa nisa'un, e rooɓe, uratun, teeɗuɓe, wa fiha, ɗo nder maage, hiite go. Worɓe bee rooɓe teeɗuɓe, ɓe walaa limse, siraran, ɓe ɗo hawti, sey Allah tan andi limgal maɓɓe, ɓe ɗon nder maage. Annabiijo wi malaa'ika'en, fa qultu, "Man hadha? Moy oo ɗo bo?" Qala, malaa'ika'en go sey ɓe wi, "Inɗaliq, lawɗina, dillu, saali." Kala nde o ƴami fuu ɓe wi'a mo, "Dillu, dillu, dillu" tan. Fanɗalaqa, ɓe lawɗini, ɓe dilli, hatta atayna ala nahrin. Ɓe ɗo dilla haa ɓe tawi maayo. Ɓe tawi coofol, min damin, maayo, ɓe tawi ɗo ngoy ƴiiƴam. Maayo man ɗo ƴiiƴam hebbini nder maago, ƴiiƴam ilata. Fihi rajulun, gorko ɗo dari haa caka cak maayo man. O ɗo dari, qa'imun, o dari ɗo, ala wasaɗin nahri. O ɗo dari haa caka cak, wato coofol go, ngol ƴiiƴam man ɗo. Nden annabiijo wi, rajulun, fahin woodi gorko, hijaratun, kaa'e, bayna yadayhi, ɗo haa yeeso maako. Fa aqbala rajulu, gorko huusiti, alladhi on fi nahri, gonɗo nder coofol go. Fa idha arada, to ni o muuyi, an yakhruja, no o wurta, arrajulu, gorko go, rama, sey fiɗira mo, bi hajarin, be hayre, fi fihi, haa hunduko maako. O wi'i ɓe ɗo dilla ni haa ɓe tawi maayo ngo ƴiiƴam. Nder maayo go sey ɓe yi'i gorko ɗo dari haa caka cak maago. Gorko gonɗo nder ndiyam, nder maayo go, to o waɗi ba o wurtan, woodi mo dari sera maayo man ɗo, o ɗo waagi baagaaje kaa'e ɗo yeeso maako. Gonɗo nder maayo go, to o wari haa o wurta, gonɗo haa yaasi go hoo'a hayre, awna deydey hunduko maako ɗo fiɗa pak. To o fiiti dow, sey to o lorti haa wonno. Kala nde o waɗi ba o wurtan fuu, o ɗo hayre ɗo yeeso mum. To hoo'i nde yirli, sey fiɗa tan. To fiɗan bo, fiɗata hoore, fiɗata kosɗe, na jungo, haa hunduko maako fiɗata. To fiɗi o ɗoofa, o waɗa dow, sey o lora o dara cap haa woni ɗo. Banni haa abada. Koyɗol ɗo ka sey baaba manga, na koyɗi feere ɗo, goɗɗo nonnon ka fotay hoyɗa ɗi. Fotay. A yi'i Imam Malik hoyɗino, o yi'i cuurɗe ɗo wurta hakkine maako, be gite be noppi fuu. O luurino bo be fassiroowo koyɗi haa Madina man. Sey o leli goɗɗo yaha ƴamana mo, koyɗol may daami mo masin. Sey o leli goɗɗo yaha ƴamana mo fassiroowo koyɗi useni mo o luurino go. Ƴamana mo ɗume on fassaruye koyɗol ɗo. Nde on man yehi wi'i, moy hoyɗi koyɗol? Nde o wi'i, ndaa koyɗol, mi hoyɗi kaza, mi hoyɗi cuurɗe ɗo wurta hakkine be hunduko be noppi am. Imam Malik wi'i, to a yehi taa wi'a mo ɗum min, ngam to a wi'i mo min on, min luuri, o weccata. Nde o yehi o yecci fassiroowo, sey wi'i mo, yeccam mo hoyɗi koyɗol ɗo. O wi'i min on. O wi'i an ka a yottay hoyɗugo ngol. To a yeccata yam, umma a dilla tan. Ngam hande Madina ɗo no foti, jotta ɗo walaa mo foti hoyɗa koyɗol ɗo, sey Imam Malik. Nde a yeccata yam mo hoyɗi bo, dillu. O lori haa Imam Malik, o wi'i on man wi'i yeccata mo. O wi'i an tan foti hoyɗa koyɗol ɗo. O wi'i to yo wi'i mo ɗum min on, ɓadde mo o fassiranay en ngol. O yehi o yecci, o fassiri bo, o wi'i duniya ɗo pat nanan mo. To koyɗi feere kam, a yi'i ngulɗam ka na ɗum fijirde paaɓi ay. Faaɓru fotay yala ton. To irin koyɗi ɗiɗo man, sey baaba manga man tan. Kala nde o hoyɗi, o yi'i huunde fuu, to o ƴami ɓe o yaadata, sey wi'a mo, "A, en dillu, en dillu, en dillu, na jotta." To nde o ƴami, fa raddahu haysu kana, fa ja'ala kullama jaa'a, fa ja'ala, sey o naati, kullama jaa'a, ko nde gonɗo nder ndiyam go wari, liyakhruja, ngam o wurta. To, wato rama, gorko gonɗo yaasi go, sey fiɗira mo bi hajarin, hayre, fi fihi, haa hunduko maako, fa yarji'u, o lora, kama kana, haa o laatino, haa o wonno to go. Annabiijo wi'i, fa qultu, ma hadha? O ƴami malaa'ika'en, ɗo bo ɗume? Qala, malaa'ika'en go ɓe ɗiɗo fuu ɓe wi'i, "Intaliq, lawɗina, dillu." To sey nde on yeccata yam, o ɗo dillida be maɓɓe, ko o yi'i hulni ɗum fuu, to o ƴami ɓe wi'a mo, "Dillu, dillu, dillu, na jotta." Fantalaqna, min lawɗini, hatta atayna ila rawdatin khadra'a, haa ɓe yehi jotta ɓe ɗo dilla haa ɓe yehi haa nawre lahɗunde. Wato ɓe tawi fadama on ɗo nemiɗini, geene ɗo hecciɗi. Yotti nawre go, fadamaare wonde go, nden shajaratun azimatun, lekki makki fi haa ɗo nder fadamaare man. Lekki on makki ɗo haa nawre man. Wa fi asliha shaykhun, nden haa les lekki go woodi ndottiijo, wa sibyanun, be nderkehon, nderkehon peeton peeton ɗo jooɗi les lekki man. Ndottiijo nayeejo ɗo joddi be ɓikkoy haa les lekki man. Wa idha fahin rajulun, gorko, qaribun min ash-shajarati, sey ɓe laari goɗɗo feere fahin wari ɗo dari kombi lekki go. Bayna yadayhi narun, hiite ɗo kombi maako kanko kam. Oya to ka na ɓikkon woni kombi maako, oɗo bo hiite. Yuqiduha, hiite ɗo kombi maako, o ɗo huɓɓa nge. To malaa'ika'en go, fa sa'ida bi, sey ɓe ƴeeŋidi be annabiijo go fi shajarati, dow lekki go. Annabiijo wi'i sey ɓe ƴeeŋidi be maako dow lekki, ɓe wa'idi lekki be maako. Lekki makki go. Wa adkhalani, ɓe naadi yam, daran. O wi'i nde ɓe wa'i dow leggal go haa ɓe yehi haa dow maagal, sey o tawi saare on woni ton fahin. Dow lekki go. Ɓe naadi mo saare, annabiijo wi, "Lam ara qaɗɗu ahsana minha." O meeɗay o yi'a saare on wooɗa bana nde ɗo man. Kanjum on hatta a weli koyɗol, to a hoyɗi a yi'i saare woonde, ko koyɗol man bonngol. Yeccu mo a yiɗi. Ko a laara hajja, ko soobaajo ma feere a yecca mo. Woodi ko seyni ma, saare woonde nde ɗo mari pentiiji boɗɗi, koɗɗume ɗo yaaliri haa maare. Amma a hoyɗi ciyel girɓugel ni, to hakkiilay a nasti a habdi wurtugo ma salori, ko junngo ma fali, a ɗo habda faltugo haa a fini, ko kosngal ma on ɗo fali haa nder maare, a habdi haa a fini, ko a nasti nder saare yirbunde nder suudu, a habdi maɓɓutugo dammugal haa salori ma, haa a finiri banni, ɗo ka sey dafu. Amin. Ɗo ka sey dafu ɗuuɗa. To annabiijo wi nde ɓe naadi mo saare ɗo, o meeɗay yi'go saare on wooɗa bana maare. To haa nder maare ɗo, fiha rijalun, woodi worɓe fahin ɗo nder saare go. Shuyukhun wa shababun wa nisa'un wa sibyanun. Haa nder saare man ɗo woni ndotti'en, naywuɓe, tampuɓe ɗo nder maare. Woodi derke'en bo, wato marɓe sembe, sembe wari wardi ɓe ɗo haa duuɓi wakfu. Ɓe ɗo nder saare man. Wa nisa'un, woodi rooɓe, wa sibyanun, woodi ɓikkon pamaron haa nder saare man. Summa akhrajani, annabiijo wi nde ɓe nasidi be maako nder saare go, o laari ko nder maare, sey ɓe wurtini mo nder saare man fahin. Summa akhrajani, ɓe wurtina min haa nder maare, fa sa'ida bi ash-shajarata. Sey ɓe lori ɓe ƴeeŋni mo lekki fahin, gokki feere fahin. Fa adkhalani daran hiya ahsanu. Ɓe lori ɓe naadi mo saare fahinta nde ɓurata ndeya to go wooɗugo. Lekki ka naane higo dey, kanki ɓe lori ɓe waƴƴi fahin, ɓe naadi mo saare feere nde ɓurata nde naanere go wooɗugo. Wa afdalu, kayre ma, shuyukhun, ndotti'en, wa shababun, e derke'en, fiha woni nder maare, wala rewɓe be ɓikkoy kam. Fa qultu, annabiijo sey wi'i ɓe, "Ɗawwaftumani al-layla." Kay, on taarni yam jemmaare ɗo ɓuri sembe. Jotta ka a yi o ƴamay ɓe, ay to o ƴamino ɓe ni ɓe darni mo. To o ƴami ɓe ni ɓe wi'a mo inɗalik, sey o wi'i ɓe to ɗawwaftumani al-layla. Jemmaare handeere ɗo kam on taarni yam duniyaaru, on wancini yam duniyaaru kam. On wancini yam, wala ko mi yi'ay. A yi saare nde ɗo woonde, ɓe wurtin mo, ɓe ɗon ɓe naadi mo saare feere nde ɓurata ndeya to man ɗo wooɗugo. En wino tawili koyɗol kam, to goɗɗo yi saare woonde kam, ɗo ka yaakeeji maako on wooɗan masin. Deede no o yi'iri saare man. Banda ma to gidan sama on o hoyɗi kam. Gidan sama on o hoyɗi, ɗo kam, ko da yake koyɗol gidan sama kam ɗo mari tawiliji, fassirooɓe man ɗo fassiri tawiliji feere-feere. Jotta koyɗi kam, himɓe ɗiɗo hoyɗan koyɗol gootol, fassara man laatta feere-feere. Nden banno adiibu wi'anno fassirgo koyɗi kam, sey to goɗɗo laatti mutafannininjo, o ta'i fannuuji ɗo pat. Ta o yaha luumo, o sooda Ibnu Sirina, o ferla kosɗe maako kanko ma haa daamaare ɗo, o waawa ɗo mofti yimɓe, o ɗo fassira koyɗi. To yimɓe ɗiɗo hoyɗi koyɗol gootol, Ibnu Sirina a jogi no a fassiranta ɓe? Wato koyɗol ngol sanjataako kam, tawili maagol sanjataako kam, koyɗi ɗi annabiijo hoyɗi ko ɗi o fassiri ɗo. Ɗo ka haa abada banni man tan. Kanji ɗo bo a heftata ɗi sey to a janngi on. Ngam a hoo'a deftere on a ɗo tiima kam, ɗo ka wala ko a wi'ata. Sey to a janngi hadiseji koyɗi ɗi sahaabo'en hoyɗi hoyɗini man, be koyɗi ɗi annabiijo fassiri, be ɗi o yerdani sahaabo'en maako woɓɓe feere fassiri. Ba Seydina Abubakar a yi o fassiroowo koyɗi masin. Goɗɗo hoyɗa ma to wari yecci annabiijo nda ko o hoyɗi, o tora annabiijo o wi'a acca useni mi fassira koyɗol man. Seydina Abubakar, annabiijo acca mo o fassira. Nonnon bo rooɓe nder sahaabo'en ɗon ɗuuɗɓe fassirooɓe koyɗi, banda ma ba Asma'u bintu Umayshin kam. Kanko kam o daɗɗo, kanko ma banno Seydina Abubakar daɗiri haa fassirgo koyɗi, kanko ma banni o daɗiri haa fassirgo koyɗi. Asma'u bintu Umayshin man ɗo. To koyɗi ɗi a waawata fassirgo ko ndeye a hulata kam, ɗi a tawi haa hadis a janngi, ɗo ka sanjata. Amma ɗi himɓe hoyɗata yecce, ɗo ka sey a laatta a fiiliti fannuuji. A yaha a taskita boɗɗum nde a yecca goɗɗo. Ta a yecca mo fasarwe koyɗol goɗɗo feere, a hulna mo, wato alhaali bo wala ko heɓata mo. Ko ma bo a seyna mo, nden bo asee ma ɗum suno on wonata dow maako. Ngam koyɗol ɗon, Bukhari man filli hadisol man haa juz'u rabi'u ɗo. Wato Sa'idu bnu Ufairin, Sheikhul Musannifi, kanko on Bukhari jaɓi hadisol man haa maako, kanko bo o jaɓi haa Laysu, Laysu jaɓi haa Uqailu, Uqailu jaɓi haa Ibnu Shihabin, Ibnu Shihabin jaɓi hadisol man haa Sa'idu bnul Musayyibi, Sa'idu bnul Musayyibi jaɓi hadisol man haa Aba Huraira. Aba Huraira wi'i: "Baynama nahnu julusun ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam." Ko haa riwaya ɗo, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabiijo wi'i: "Bayna ana na'imun." Annabiijo wi'i o hoyɗi, o ɗon ɗaani. "Ra'aytuni fil janna," sey o yi'i hoore maako o ɗon nder aljanna. Annabiijo go o hoyɗi, o yi'i o ɗon nder aljanna. To kanjum waɗi moodiɓɓe fassirooɓe koyɗi, fassirooɓe hadiiseeji ɗi annabiijo fassiri koyɗi man ɗo, ɓe wi'i to a hoyɗi a yi'i a nasti aljanna ni, to a nastan aljanna man. To a hoyɗi a yi'i annabiijo ma, tindinooje ɗo to timmi ma ɗum kanko. To a hoyɗi a yi'i a nasti aljanna bo, a nastan aljanna. Allah naadu en aljanna. Amma jotta ɓurna men pat nde aljanna man na kanjum on numo meɗen. Ceede on numo meɗen. Sey a tawa goɗɗo hoyɗi goɗɗo ɗon liina mo haɓɓere, o yaari haa o jaɓa, o fini. Kanjum tan tum a nanata, goɗɗo wi'a hoyɗi nasti banki, o heɓay o wurti, ɗo kan noy? To hoyɗu le a nasti aljanna man. Annabiijo wi'i o yi'i hoore maako, o hoyɗi o ɗon nder aljanna. Haa aljanna go, "wa idha imra'atun tatawadda'u ila janibil qasri." O wi'i o hoyɗi o nasti aljanna, haa aljanna go, sey o laari debbo ɗon nanga haa les, wato étage, gidan sama, hawan beneeji ɗo. O yi'i debbo ɗo haa les upstairs man ɗo, ɗon nanga. Koyɗol soorol gidan sama feere, koyɗol debbo haa nder aljanna feere, koyɗol debbo man ɗon nanga, haala nangarɗam bo feere. Tati. O yi'i o nasti aljanna. O yi'i debbo ɗon nanga haa nder aljanna. Debbo ɗo bo o yi'i mo haa les, wato gidan sama, kanjum on étage go ko, haa les étage man. O yi'i debbo ɗon nanga ton. Nden o wi'i o yiɗi o nasta nder gidan sama man o laara. Amma o wi'i, "fa sa'altu," sey o ƴami Jibrilu, o ƴami: "Liman hadhal qasru?" Moy on mari étage ɗo, moy mari soorowol ɗo haa nder aljanna ɗo? Qaalu, haa ton ka sey malaa'ika'en ɓe wi'i: "Li Umara." Ɗo ɗum upstairs je Umar on. Laaru Umar mo yinnaaɓe hofrinta ɗo fa, hannde annabiijo on wi'i saare maako haa nder aljanna fa o yiɗi. Nden ma na ɗum irin saare ɗo, ɗum gidan sama on, ɗum upstairs on o yi'i haa aljanna. Nden on anndi ru'yal anbiya'i bo wahyun. Annaboojo to hoyɗi huunde ni haala timmi. O yi'i gidan sama haa aljanna, o ƴami ɗo moy, malaa'ika'en wi'i mo ɗo ɗum saare Sayyidina Umar. O wi'i o yiɗi o nasta o laara, heɓa o wara o yecca Sayyidina Umar o yi'i saare maako aljanna, ndaa no saare man wa'i. Sey o wi'i: "Fa zakartu ghayratahu." Sey o siftori kaajal Sayyidina Umar, kaajoowo masin. O wi'i: "Fa tawallaytu mudbiran." Annabiijo wi'i sey o yahi no o nastan fu, sey o wayliti, o acci nastugo, o faasiti nastugo man. Ngam taa o wi'a o yi'a, o nasta nder saare Umar haa aljanna, o yi'a ko woni haa maare, be rewɓe Umar, o wara o yecca Umar, Umar haaja mo, o wi'a ko waɗi o laarani mo rewɓe. Kanjum o wi'i nde o siftori kaajal Umar, sey o faasiti nastugo. "Fa tawallaytu mudbiran," o wi'i sey o totti tan, o wayliti, o firliti yaake maako o tottuɗo, o wayliti. "Fa baka Umaru." Wakkati annabiijo yecca koyɗol ɗo, no o fassirani ngol sahabo'en bi mahdari sahaba, sahabo'en ɗo pat ɗon hawti ton. Ndaa ko o hoyɗi, ndaa no malaa'ika'en wi'i mo ɗo ɗum saare waane, o yiɗi o nasta, o faasiti ngam kaajal on man. Nde o yecci, o wi'i o yecci Umar banni, "fa baka Umaru," sey Sayyidina Umar woyi. O woyi, o wi'i: "Bi abi, a alayka bi abi anta wa ummi, ya Rasulallah, aghaaru?" Annabiijo am, an fa? Mi soottorake ma baaba am be daada am fuu. Annabiijo am, an bo mi haajete na? Mi haajataama. Annabiijo on hoyɗi fa yi saare man nde Seydina Umar. To jotta ngam man, to goɗɗo o hoyɗi, imra'atun tatawadda'u, tawon ko nangarɗam ɗo. To o hoyɗi haa koyɗol maako ɗo, o ɗo nanga ɗam, huunde on khayrure wonde masin. Ngam nangarɗam kam, go'o ni ɗum fadanci. Ɗiɗi, nangarɗam ɗam sonay goɗɗo, ɗam naaday mo aljanna. Tati, ɗam naadan mo ne'emaaji duumiiɗi ɗi ta'ataako. Nayi, fahin, wato nangarɗam man ɗo, to o hoyɗi, o yi'i haa koyɗol maako, o nangi, o timmini nangarɗam man, o looti haa lootetee ɗo tati, o moyti haa moytete, o timmitini nangarɗam maako, to ɗo, wato hasala muraduhu fil yaqazati. To o fini ɗo, na haa koyɗol on o yi'i o nangi nangarɗam timmuɗam na? To o fini, kala ko o waɗino haa yeeso maako pat, Allah humtay haaje maako man. Wato ɗo kam, to o waɗi o yecci fassirooɓe kam, sey ɓe wi'a mo, yo waɗu sadaka tan, an kam haaje ma huuɓi. Amma sey meemana mo dafku fuu seɗɗa, a wi'a mo, ngam man o laara ko o waddi, a waɗana mo dafku be jalbu fuu. Haaje ka arti huuɓi, an bo sey a heɓa ko a jaɓi haa maako, ta accu mo o dilla nonnon kam. Yowa, a jaɓa ko ba 100,000 kam, waddu 100,000 haa min bo mi meemana ma seɗɗa. A tasbana mo hasbunallahu be rabbana atina fid dunya hasanatan, o wadda ngaari on wallina, to an kam hooto a heɓita. Ee, to an ka na ceede a heɓi, a yi koyɗol maako ko o hoyɗi ɗo fakat waɗan, ngam annabiijo on wi'i ɗum. Ngam man sey a heɓa ko a waɗani mo bo seɗɗa, heɓa ɗum timmida, ɓernde maako ɓedda de'utugo. Na'ay ɓurna fuu yimɓe to waɗay sadaka ɗo nana bana noy. Sey wi'a mo waɗu sadaka. Nonnon bo to waɗi sadaka man sey haajeeji huuɓa. Jotta a yi'ay enen fukaraaɓe ɗo, nde en waɗta sadaka man, a yi'ay na? No kuuje may wa'i. En tasba, en tasba haa wala ko goɗɗo yi'ata kirki. Sadaka wala. Goɗɗo to wari wi'a tasbana mo, a wi'a mo aran sadaka, caka sadaka, ragare sadaka. Haaje huuɓa. An bo a fi'a, a fi'a, a fi'a, aran a waɗata, a wi'a a jangi salatu. Salatu on a waɗiri sadaka. Kanko o waata waɗugo salatu man sadaka na? Nde en waɗta sadaka, no kuuje man fi'a, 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 deydey ba a heɓano ko 50,000 ni, sey a heɓa 5,000. Sadaka wala. Kanjum on waddata bo. Kadi hiimu le, a wi o ɗo waɗa sadaka, o waɗi, haaje maako huuɓi. An annduɗo no waɗirta man, nden a waɗani hoore ma, a yi kuuje man ɗon dari. Na a yi waɗay bakuru? To. To kana ɗum ɓuri sembe. To ɗo, to goɗɗo hoyɗi nangarɗam timmiduɗam fa, o yi o nangi, o timmin nangarɗam fuu, o yahay o juuli fa, ɗo kam, nangarɗam o ɗo timmini. To moodiɓɓe ɓe gasni, ɓe tabbitini, haaje maako huuɓan to o fini. Wa in ta'azzara, noy to o habdi o nangan man, o ɗaɓɓiti ndiyam haa o heɓay, o ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti haa koyɗol man o heɓay ndiyam. Ko o heɓi ndiyam man, amma ɗam senay haa nde o nangira be maajam. Sey o yehi o nangi, ko o ɗaɓɓiti ndiyam o heɓay haa o fini, ko maa bo o yehi o heɓi ndiyam ɗam haa nde o coɓɗam o nangiri, to ɗo kam haaje maako man huuɓata. Haaje huuɓata. To taawili je nangarɗam man fahin, to haa o yi'i woodi ko hulnayno mo, woodi ko hulni mo, o hultori, ɓernde maako ɗo ta'i ko ndey, sey o hoyɗi haa nder kultorol man ɗo, o hoyɗi o nangi nangarɗam timmiduɗam. To ɗo, fassaruye may deydey ko hulnata mo ɗo, Allah ɓaŋtani mo ɗum. Ko o hulanta hoore maako ɗum heɓata mo. Jotta kam sey o heɓa ko o jogi tan, o yaha moodiɓɓe hokka mo dafku ko jalbu o joga. Ko hulata way ta kaza heɓa mo, ta kaza heɓa mo ɗo, nde yaadake o hoyɗi o nangi nangarɗam timmiduɗam, to o hoolɗini daga to maajum. Soorowol hoyɗugo e tasman gidan sama ɗo bo, to haa goɗɗo o ɗo hakkilani diina, a yi'a o wala damuwa be himɓe. Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, jungo maako ɗo fiyata himɓe, o wujjata himɓe, o toonyata himɓe, o huɗata himɓe, o ɗo jogi julde ɗo wakkati joyi ɗo daɗata mo, nde hakkunde maako be himɓe bo khayran, gikkuuji booɗɗi, na o ɗo kanko on jogiiɗo diina man. Sey o hoyɗi gidan sama. To ɗo, wato Allah ɗo holla mo haa ko warata diina maako ɗo ɓedday wooɗugo haa yeeso. Na yi nane ma ragare ka wooɗani, to o ɗo jogi diina maako no haani, nden o ɗo hoyɗa e tas, o ɗo hoyɗa gidan sama, to ko warata haa yeeso bo wooɗan. Ragare maako wooɗan. Ɓedda tiiɗugo, ragare wooɗan. Ko goɗɗo haɓtata fuu bo ragare wooɗa on. To amma noy to o jogay diina may banno en wi'i ɗo, o ɗo fijiri be diina maako, huɗu o, toonyu o, zambu o, laalatu o, kanjum on tan woni kugal maako, sey o ɗo hoyɗa gidan sama may e tas may o hoyɗata, to ɗo bo ɓe ɓadi tiggugo mo, o ɓadi nastugo pursina. To o nastay pursina bo ɓilla caatuka tammi heɓugo mo, talakaaku, o meeɗay ma yi'go goɗɗo feere talakaaku man heɓi mo, irin man tammi heɓugo mo. Allah hinnu en ko, amin. Fakru ɗo kam Allah hinnu en. Ndottiwa mbiyeteega talakaaku ɗo kam, Allah reenu en be maaga. To ɗo, to o diina maako laaɓay, o ɗo hoyɗa gidan sama man ɗo, ɓe tiggan mo, ko ɓilla caatuka tammi heɓugo mo. Ko maa bo o te'an, o heɓan debbo o te'a, amma na debbo boɗɗo. Debbo boɗɗo kam sey haa Kaaba, sey to o ɗo hoyɗa Kaaba on. O jogay diina maako, nde o ɗo hoyɗa gidan sama, ɓe tiggay mo. Ko maa bo ɓilla talakaaku fiyay mo, o heɓay debbo. To ton kadi fiijiji maako e pat timmata. To ɗo tawili haala nangarɗam be haala gidan sama go. Nangarɗam be gidan sama man. Amma noy to o hoyɗi, wato ndiyam, ngam en tam yottugo dow kosam fuu. Haa ndiyam ɗo bo hadisewol Bukhari may, Yahya ibn Bukayri nden filli ngol, Yahya ibn Bukayri jaɓi haa Laysu, fahin Laysu jaɓi haa Uqaylu, Uqaylu jaɓi haa Ibnu Shihabin, Ibnu Shihabin jaɓi haa Sa'idul Musayyibi, ɗum hadisewol Abu Huraira go fahin. Annabiijo wi, "Baynama nahnu julusun," sallallahu alayhi wa sallama. Abu Huraira wi ɓe ɗo joɗɗi be Annabiijo, sey Annabiijo wi ɓe, "Bayna ana na'imun ra'aytuni ala qalibin." Annabiijo wi, o hoyɗi, o ɗo ɗaani, sey o yi o ɗo dari dow wawru. Wa alayha dalwun. Nden sey o laari guuga bo ɗo kombi wawru man. Annabiijo wi, "Fa akhaztuha fa naza'tu minha ma sha Allah." O hoyɗi nda wawru, nda guuga. Sey o yahi o ho'i guuga go, o safi ndiyam. Annabiijo man be hoore maako. O safi, o safi, o safi. Deydey ko Allah hoddiri o safata ka pat o safi. Wakkati o safi guuga ragarewal o wurtini, nda Sayyidina Abubakar wari ɗo dari kombi maako. Summa akhazaha ibnu Abi Quhafa liyurihani. Sayyidina Abubakar wi, "Ya Rasulallah, waddu gugawal ɗo mi safa, mi siwtinay ma Annabiijo am. Heɓa mi siwtina ma." On faama tawili haala siwtingo goɗɗo bo. Mi jaɓi gugawal ɗo ngam mi siwtina ma. Annabiijo wi sey o jaɓi gugawal go, fa naza'a minha zanuban aw zanubayni. O safi, o wurtini cafgal gootal ko cafle ɗiɗi da ket. Annabiijo wi, haa koyɗol man o ɗo yi'a Sayyidina Abubakar ho'i guuga go, safi da ket, wurtini cafgal gootal ko ma bo guugaaji ɗiɗi, cafle man ɗiɗi. Amma ɗo ma, Annabiijo wi, wa fi naz'ihi da'fun, da ket o wurtiniri guugaaji man. Amma Annabiijo wi haa koyɗol man, wallahu yaghfiru lahu. Allah yaafu Sayyidina Abubakar. O safi cafanɗe ɗiɗi tan, ko nde woore ko ɗiɗi, o tampi, o jo'ini gugawal go, Annabiijo wi, "Fastahalat gharban." Sey gugawal go, nde o safi da ket o wurti nde ɗiɗi, o jo'ini gugawal may, sey nga mawni, nga warti bakarawa. Irin lare geelooɗi ɓe ho'ata, ɓe nyoota, ɓe wartira guuga. Warti gugawa manga. O wi Umar wari, nde nangi gugawa go, laaru nga ɓeddi mawnugo, nga yaaji, nga warti bakarawa, nga ɓuri sembe guuga. Nde o wari o hoo'i nga, o cakkini haa ɓundu go, Annabiijo wi, "Walam ara abqariyan. Walam ara abqariyan minan nasi yafri fariyahu." Ko walam ara abqariyan minan nasi yanzi'u naz'a Umar ibn al-Khattabi. Sayyidina Abubakar nde sakkini gugawa, ɓeddi mawnugo, nga yaaji, nga juuti, nga luggi. Umar nde wari ho'i gugawa go, sakkini haa nder wawru man. Annabiijo wi o meeɗay o yi'a jaagorɗo cembiɗɗo, bawɗo nyeɗugo, safugo ni, safi bana Umar safiri ɗo, o meeɗay yi'ugo goɗɗo man. Hatta o wi daraban nasu bil adani fa, o yarni himɓe, o safi, o yarni himɓe, o yarni, o yarni, haa o timmini himɓe, o yarni geelooɗi, ɗi pat maaji haa ɗi hofi, hakkin ɗi ɗomɗiti. Ɓe ƴami Annabiijo fassaru e koyɗol man, sey o sappi kilafaaku. O wi Sayyidina Abubakar jaɓay kilafaaku ɓaawo maako, amma neeɓataako. Sayyidina Umar a yi jaɓan kanyum bo, o wi, "Walam ara abqariyan yafri fariyahu." To o jaɓi, o neeɓan kanko kam. O neeɓan. A yi Sayyidina Abubakar nde jaɓi, sey haɓdi be murtaddina, ɓe irtoɗɗi ɗo, o lorni ɓe diina. Neeɓay o maayi, ngam nde ɗiɗi tan o safi kanko kam. Umar bo, nde wari jaɓi guuga go safi safini, o waɗi duuɓi 10 haa kilafaaku, o ɓofti, o honi duniyaaru may, o roɓɓo duniya, nayaɓe duniya pat o honi. O ɓofti ɗum, o heɓani julɓe jawle, julɓe jayniti duniyaaru fuu. O yaajini Islaama, o ɓeddi teddungo Islaama. Kanjum waɗi Annabiijo wi'i o yi'ay jaagorɗo cemmbiɗɗo, nyeɗoowo banno Umar nyeɗirta ɗum. To kanjum ɓe wi to a hoyɗi a ɗo safa ndiyam, a laaman. Ngam wawru ɗon ndiyam ɗo nder maaru, fiiji julɓe on, Annabiijo nandidini be ndiyam ɗo, ngam yimɓe yeeɗataako sey be ndiyam. Nden cafoowo ɗo kanko on laamata. Ngam Annabiijo on be hoore maako o wi o safi ko Allah hoddini. Seydina Abubakar wari safi nde ɗiɗi tampi. Umar wari jaɓi safi safini, yarni yimɓe, haa yarni dabbaaji. To ngam man, to a hoyɗi a ɗo safa ndiyam ɗo, a laaman. Laamu banngungu, ko moye nanete. Feetere man ɗo nde feetan, nde hoɗa dow ma. Ay ɓe wi'a feetere on feeti hoɗi dow maako, wonde kam to nde feeti sey nder ndiyam. Dow ko moye nde yanata na to nde feeti man ɗo? Ko a waddi ko a maama wonde ka yanata. To ngam man to goɗɗo hoyɗi o ɗo safa ndiyam ɗo, wato o laaman laamu banngungu. Deydey fodde no o safiri ndiyam ɗo bo, nonno o neeɓirta haa laamu man. Ko lutti ka sey to o waddi mi waɗana mo dafu taw. Ana koni yeeso may ɗo ka o nanata banda mi yecci mo o laaman, nden bo o neeɓan haa laamu fodde no o safiri, non o neeɓata kam, senoore ka to ɓurata ɗo, laamu bo banngungu ko moye nanan. Amma ɗo ka to o ɗo nder laamooɓe fa. E noy to o hoyɗi o yi o ɗo dari dow wawru man? Ndaa guuga go fahin, sey o safi ndiyam mbelɗam, laaɓɗam tar. O wi'a to ka naa en yiɗo safa tan ko irin ɗameejam. O bo nde o safi mbelɗam o dingi safugo, laaɓɗam bo tar o safi ɗo, to pukaraajo ma o moodan. Alhamdulillah, ko a hoyɗi a ɗo safa man na? To o pukaraajo o moodan. To talakaajo o wartan joomu ceede on sosai, ko toye nanan mo. To o gobroojo o walaa debbo ma o ɓaŋan. To o ɗo mari debbo on o hoyɗi, naa o walaa nder yerima'en laamotooɓe, o walaa nder janngooɓe, nden o ɗo mari debbo. To ɗo bo debbo maako man danyan ɓinngel gorel. O ɓeddan fuu ɗo wara haa raggare. Ɓedda ɗo ka en tammi yahugo haa to nayi haa Kaaba to ɗo. To goɗɗo hoyɗi suudu Kaaba ɗo, to ton en nanta irin wi'ooɓe, ba sey ɓaawo hajja, ɗiɗi kam sey paɗe, naa banni hajja may ma wi'ata, way ɗiɗi sey paɗe haa alaji kam, tati sey katane, nayi sey danki. Ɗo ka naa fewre meere na? Allah foondu en be sawaba, en tammi yottugo ton to Allah yiɗi. Haa ɗo. Allah jaaraama.